Rŏm kkuh kơ jih jang ayŏng adei. Plai ƀiă hruê anei mđao ƀiă. Kâo mrâo mdei mă bruă ayŏng adei. Ti anôk lăn dhar kreh tinei. Anei mrâo 9 mông leh ayŏng adei. 9 mông mmăt leh. Mmăt tăt yơh ayŏng adei. Čiăng bi ƀŭk ksăk, mthâo ƀŭk ksăk, ai. Mâo 7 thŭn, 10 thŭn leh dôk ƀơi anei, ƀuh mnơ̆ng nuă kơ ayŏng adei. Anei kâo ƀuh ayŏng adei, kơ krŭm sang dlông ƀuôn drei anei. Anei ƀuh ayŏng adei. Ngă video mâo ƀiă. Hma mdiê ayŏng adei. Thŭn anei amâo lŏ mâo pla mdiê ayŏng adei. Kyua hmei mĭn kơ sang Mnhar. Hmei srăng mdơ̆ng sang Mnhar tinei. Anei ñu hmei kčưm kă hĕ, dŭm boh prŏng, dŭm hnơ̆ng kčăng. Snăn hmei mĭn ñu ayŏng adei. Hlei phung mâo găp djuê, đru ủng hộ, amâodah čiăng hriê đru mă bruă, khăp kơ klei kŏ mdơ̆ng, kŏ mjing ƀơi anei, nik nak ñu drei mkra sang Mnhar anei, mâo hlei hmư̆ video anei phung ayŏng adei Mnhar, mâo ai tiê hĕ, sĭt mâo mmông dê, hriê đru mă bruă ƀơi anei, čiăng kơ leh sang drei, sang Mnhar drei. Hmei lu bruă mơh, ƀiădah anăn sang Mnhar jing ñu yuôm, kyuadah anăn ñu siam. Leh anăn phung Mi, phung drei, jih jang arăng khăp, arăng lač siam ơi, jăk ơi. Snăn drei amâo čiăng luč ôh ayŏng adei. Ti čar drei dih mâo, tinei drei ăt mâo mơh. Drei bi hdĭp mơh ayŏng adei. Mtăp đei ayŏng adei, gơ̆ bhul, mngă kyâo, anăn či bhul. Anei anôk knưl drei tal dua. Ya, lŏ bhul mơh. Mtăp ayŏng adei. Truh anôk sang thim hao leh anei. Anei păk ƀăng jang ayŏng adei, truh ƀăng jang leh. Ok ayŏng adei, dŭm anăn, hmưi kơ jih jang suaih asei mlei. Hruê anei jing hruê năm, công ty ñu mă bruă mơh, kâo mdei ayŏng adei, kyua mâo lu bruă čiăng ngă, nik nak ñu anôk knưl, ai khua păn kŏ anei, ayŏng adei. Anei anăn hmei dôk kƀah lu mta mơh, kyuadah anăn sĭt drei čĭm mă bruă anăn ƀuh yơh mnơ̆ng čiăng ayŏng adei, mâo mnơ̆ng anei, mâo mnơ̆ng dih, kƀah ayŏng adei mơh, kƀah prăk kăk mơh, djăp mta kƀah ơi, drei ka mâo mnuih ƀuôn sang khăp lu dê ôh, anăn jing klei blŭ drei knŏng diñu kăn jăk lei mơh ayŏng adei snei, djuê ana drei jing knang đei, amâo čiăng đru tơ mâo Yuăn čăm pô anăn, diñu kăn dŏng, tơ mâo arăng čăm pô, arăng mưč pô, diñu kăn dŏng, djuê ana drei ñu mâo snăn ayŏng adei dơ̆ng mơ̆ng đưm. Ñu amâo thâo bi dŏng. Tơdah arăng čăm ñu, pô dih dôk dlăng, kăn mâo pô dŏng lei mơh, anăn jing knhal tuč lĕ drei amâo thâo bi dŏng ayŏng adei. Drei amâo thâo bi mđĭ ôh, djăp mta bruă anăn lĕ, bruă ih, bruă ih ñu blŭ snăn. Ñu amâo lač ôh bruă drei. Sĭt bruă hgŭm, bruă knŭk kna, bruă ƀuôn sang, jing bruă drei ayŏng adei. Amâo djŏ bruă kâo ôh, amâo djŏ bruă ih ôh, amâo djŏ bruă pô anei pô dih ôh, bruă jih jang. Mdơ̆ng sang hră jing bruă jih jang, mdơ̆ng sang êa drao jing bruă jih jang, mgang klei dhar kreh jing bruă jih jang. Kyua anăn dua ƀĕ kngan, pă ƀĕ kngan, drei amâo dưi ngă bruă prŏng ôh. Tơdah drei lu sa ai, ti čar Mi anei drei mâo bruă hơ̆i kơ grăp čô drei, drei mkiêt hruê êma, hruê năm, hruê kjuh. Hruê kjuh anăn kâo amâo lač ôh, drei nao sang Aê Diê, hruê êma, hruê năm drei hriê mă bruă ƀơi anei. Dlăng phung drei hruê êma, hruê năm ngă tiệc tùng, hruê êma, hruê năm hiu ƀơi čư̆, hiu ƀơi êa. Đa ngă dŏ anei dŏ dih jing amâo lŏ čiăng bâo bañ ôh bruă ƀuôn sang. Mâo lu mơh kâo hmư̆ ayŏng adei ah, snei lŏ čiăng tlao mơh kơ djuê ana drei. Hmei čiăng nao đru mơh anôk dhar kreh ƀiădah lĕ hmei lah, ñu lač, kyuadah tơdah hmei nao tinăn lĕ, bi hmei mâo mkra leh pưk sang ti Lăn Dap Kngư dih, ñu lač tơdah hmei nao tinăn jing công an srăng phă bi rai sang hmei. Ƀu kơ lač ayŏng adei ah, sĭt lŏ hŏng jing tŭ quan ngăn drăp lăn ala mơh jing ôh. Klei hdĭp aguah tlam huĭ mơh, nao anôk dhar kreh huĭ mơh. Aê Diê, djuê ana drei anei, Aê Diê mtlaih leh drei ti čar Mi anei, ƀiădah si ngă drei dôk huĭ mơh kơ Yuăn, dôk huĭ mơh kơ klei arăng blŭ yuă. Đăm đing ƀai snăn ôh ayŏng adei ah, arăng blŭ yuă anei dih hĕ. Ñu amâo duah ngă ôh ayŏng adei. Dŏ pưk sang kơ anăn dŏ ai mang đuč tơ kâo ƀuh snăn ayŏng adei. Ñu čăm pưk čăm sang kơ dih, kâo kăn rŭng răng lăm kơ dih ayŏng adei snăn. Sang drei thâo lŏ mkra, snăn ayŏng adei prăk drei thâo duah drei lač. Gơ̆ amâo truh tơl ôh ayŏng adei, arăng blŭ mang gơ̆ đuč tơ snăn, PTT anăn djă hĕ msĕ ti mơh klei arăng blŭ yuă snăn. Ai leh drei ayŏng adei ah. Ƀu sa kâo amâo đing ƀai ôh, tah arăng tlao mưč, kăn kâo anăn tah lač, tơ ti tah pưk sang, pô kăn mâo pưk sang, tah arăng mă lăn ala, lăn ala kăn lŏ mâo, phung ngă khua ƀuôn phŭn dô rih anăn dua čô gưl khua phung ngă khua, êjai ñu mâo quyền mâo chức ti dih anăn lăn lŏ, êjai ñu ngă khua, ñu brei kơ amĭ ama ñu, ñu mă hĕ lăn jih lăn lŏ pô, êbeh 2 sào, bi lăn hma pô anăn, êbeh kơ 2 hectar, mă hĕ brei kơ mtâo anak ñu. Gơ̆ pô yap anăn mâo lăn ala, ƀiădah lĕ arăng mâo chức mâo quyền, lĕ amĭ ama pô amâo thâo hră mơar ôh. Anăn jing kăn mâo klei tăng mgăl arăng lei, kăn thâo bĭt anôk kiện lei mơh, anôk thâo bĭt lei mơh. Anăn jing djuê ana drei bi juă hdơ̆ng djuê ana drei ayŏng adei. Amâo thâo hdĭp mda ôh. Anăn kâo ƀuh leh đơ phung ñu hdĭp snăn kăn hdĭp sui lei ayŏng adei. Amâo hdĭp sui ôh phung ñu ƀai, plah mhiă lăn ala arăng gơ̆ brei kơ mtâo anak ñu, plah mă lăn lŏ lăn hma arăng gơ̆ brei kơ amĭ ama ñu. Kâo amâo bŏ anăn ayŏng adei, hlei phung ñu mă lăn hmei, mă mtah djưt. Ñu yang lăn hrui mơh ayŏng adei, ênuk tơ ih, ênuk anak čô tơ ih, anak anei dih, kâo blŭ klei anei ñu msĕ tăm, ƀiădah klei anei ñu mâo djŏ ayŏng adei, yang lăn ñu amâo čiăng ôh drei mhiă ngăn drăp arăng, ñu bi mdjiê klei hdĭp arăng gơ̆. Snăn ayŏng adei kâo blŭ dŭm anăn, lač jăk.